Эта мӧдӧдз группаыс оссис 20 воспитанник понда, деньгаӧн отсаліс край. Ёгваись челядь садлӧ вӧлі выделитӧм 220 тысяча руб гӧгӧр, ны понда эта жырын керисӧ бур ремонт. Группа вӧлі выделитӧм деньга, кытчӧ вӧлі босьтӧм эта быдӧс мебельыс, инвентарь вӧлі босьтӧм, игрушкаэз. И эта группаын быдӧс созданнӧйӧсь условиеэс, чтобы развивайтны челядёккесӧ. Ӧні быдкодь инвентарь, чачаэз да орсаннэз тырмӧны быдӧс челядь садӧ ветлӧтісь челядёк понда. Паськӧм-кӧмкӧт сідзжӧ дзимлялӧны виль шкаффезын. Виль мебелься эшӧ холодильниккез да кухня понда мӧдік колана оборудование. Быдӧс этӧ сідзжӧ вермисӧ небны сетӧм деньга вылӧ. А эшӧ тӧдчанаӧн татӧн лоӧ веськӧтісьлӧн кабинет. Эта быдса медицинскӧй блок, кытӧн эм торья процедурнӧй и изолятор. Зорӧтӧны татӧн и коми-пермяцкӧй кыв да культура. Велӧтчӧм пондӧтчӧ учӧт группаэзсянь. Второй младшӧй группасянь занимайтчӧны коми-пермяцкӧй языкӧн. Эта группаын мийӧ уджалам тоже темаэзӧн. Каждӧй неделя кытшӧмкӧ тема. И тема вылас мийӧ старайтчам босьтны кывбур, чтобы вевӧтны челядёккескӧт. Вевӧтам сьыланкыввез, вевӧтам и старайтчам баитны гортісь пода йылісь, вӧр-пиез йылісь старайтчам баитны. И старайтчам баитны семья йылісь, кыдз гортаныс олӧны. Челядь понда эта лоӧ колана, потому что кыдз занятие коми-пермяцкӧй язык пондӧтчӧ, челядьыс сразу лоӧ сэтшӧм интерес, синоккезын кыдз биок даже ӧзйӧ. Этасянь и комиӧн бура баитӧны, мам кывйись челядь оз полӧ. Коми кывбуррез, коми сьыланкыввез сьӧрті йӧктаннэз да эшӧ уна ассямасӧ пыртӧны уджаліссез асланыс уджӧ. Ёгваись челядь садӧ ӧні ветлӧтӧны 95 пи. Очередьын сулалӧны эшӧ уна челядёк. Рождаемость Ёгваын содӧ. Сійӧн, мед вӧлі кытӧн воспитывайтны да быдтыны пиэзӧс, юалӧм ӧні сувтӧ виль челядь сад строитӧм сьӧрті нето важ здание бокӧ пристрой керӧм сьӧрті. Ирина Батуева, Юрий Сыскеров, «Вести», Кудымкар.